On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so a stade Keskastel, c'è-st-a l'intréye di l'Alsace, li pôrtîye di l'Alsace qu'i lomèt li bossoûwe Alsace, pace qu'i gn-a dès bosses, dji wadje. Èt audjoûrdu dji vôreu bin lîre avou vos one powésîye da Joseph Dewez. Po on côp, dji va causer one miète dèl powésîye divant dèl lîre, pace qu'i faut tot l' minme comprinde one miète di qwè ç' qu'i r'toûne. Cisse powésîye-là, èle èst satchîye foû d'on lîve qui s' tite c'èst Dji n' sé sofler. Dji n' sé sofler, c'èst li r'mètadje è walon d'one frâse qu'a stî dite èn anglès, I can't breathe. Quékefîye qui vos vos sov'noz co, èt dj'èspère qui vos vos sov'noz co, qui c'èst lès dêrins mots qui George Floyd a dit quand il a stî macsôdé vêla aus Ètats-Unis. Donc, Joseph Dewez, qu'èst fwârt crwèyant, dji pinse, a v'lu r'prinde cisse frâse-là pace qu'il a sondjî al sofrance da Jésus, do Christ, quand i pwârtéve si crwès èt qu'il aleût s' fé clawer d'ssus, crucifiyî. Èt c'èst d' là qui li tite vint, Dji n' sé sofler, I can't breathe. Èt ci lîve-là, c'è-st-on tch'min d' crwès. Minme si vos n'èstoz nin crwèyant come mi, vos-avoz dèdja stî tèrtos èn one èglîje, vos savoz bin ç' qui c'èst d'on tch'min d' crwès, i gn-a 14 sitâcions po s' sov'nu dèl vôye qui Jésus a faît quand il a stî condané, qu'il a d'vu pwârter s' crwès èt qu'il a stî clawé d'ssus. Èt après. Èt ç' qui nos-alans lîre audjoûrdu, c'èst li sètyinme sitâcion. Mins i faut s' sov'nu qui Joseph Dewez n'èst nin l' prumî a fé on tch'min d' crwès è walon, hin, èt dins lès-anéyes 30, dji pinse bin, li powête Jean de Lathuy, di Djiblou, ènn' aveût dèdja faît on, fwârt bia. Èt ça faît qu' nos-èstans vêci al sètyinme sitâcion, èt il èst quèstion d'one comére, d'one djon.ne comére, d'one bèle comére, qui s' lome Ronique. Ronique, c'èst Véronique, mins rascoûrti come on faît sovint è walon. Albert divint Bêrt, Élisabeth divint Zabeth. I gn-a ça, quâsimint, avou tos lès p'tits noms. Asteûre dji va lîre li bokèt. Sètyinme sitâcion. Li tite, c'èst Ronique richoûbe li visadje da Jésus. Qu'èst-ce qu'i lî prind, li bèle Ronique, d'avorer rwèd come on sauvadje au plin mitan dès sôdârs, po v'nu adé on condané ? Qu'èst-ce qu'i lî prind ? One drole di zine, sûr, one vûsion. Quand èle li veût, l'ome sins visadje, disfaît d'zos l' song èt lès ratchons, frochî, manèt, tot mèsbridjî. Quand èle li veût, c'èst s' fré qu'èle veût, li p'tite Ronique. Si song qui boût èt li r'toûrner. D'on lan, èle aroufèle dilé li. Èle n'a nin peû dès trisses sôdârs, di leûs scorîyes èt di leûs grimaces. Èle n'a nin peû dès mwaîs r'wêtants qui ûl'nut a mwârt. Èle n'a peû d' rin, nosse boune Ronique. Èle ni veût qu' li, l'ome sins visadje. Èle li vout choûrbu ç' visadje-là, li r'souwer avou on drap, li carèssî, li rabrèssî. Mins lès sôdârs li r'tchès'nut, lèye, èt l' taper su l' bwârd dèl vôye. Lès r'wêtants, zèls, i s' fout'nut d' lèye. Mièrseûle qu'èle èst, nosse pôve Ronique. Tote disbautchîye èt fine mièrseûle. Quand èle displôye si bokèt d' drap, èle li r'veût, li, l'ome sins visadje, qu'a candjî s' pwin.ne a one imaudje. Qui c'èst li qu'èst tot-ètîr didins, po pus d'meurer avou lèye èt lî dîre : Grâce, grâce, mi p'tite soû. Mutwèt qui, come mi, vos n'èstoz nin crwèyant, mins tot l' minme, c'è-st-on bia bokèt qui vos r'moûwe, dji pinse. Aprume quand on veût qui Joseph Dewez ni cause nin qui d' Jésus, i cause di tos lès maleûreûs, di tos lès djins qui sont macsôdés, condanés po rin, èco audjoûrdu, come George Floyd, dins l' pus grande démocracîye do monde. Adon, qu'èst-ce qu'i gn-a d' malaujî a splossî foû d' çoula ? Bin, nos l'alans r'lîre èchone èt vèy. Li tite, c'èst « Ronique richoûbe li visadje da Jésus ». Li namurwès richoûrbu, ça vout dîre frotter, hin. On richoûbe si visadje, mètans. A Lîdje, on dit rihorbi. Li mot va riv'nu d'ayeûrs one miète pus lon dins l' bokèt. Adon, li bokèt comince. Qu'èst-ce qu'i lî prind, al bèle Ronique, d'avorer rwèd come one sauvadje ? Avorer. Bon, vorer, ça vout dîre aler rade. Mins ç' qu'i gn-a d'intèrèssant la-d'dins, c'èst li bètchète a. Li bètchète, ça vout dîre ç' qu'i gn-a au comincemint do mot, come li bètchète do pîd. Avorer, come dins aspiter, avorer, ça vout dîre vinu viè vos. Come aspiter, c'èst spiter di vosse costé. Come aminer ou amwin.ner, c'èst vinu di ç' costé-ci. Ou arôler, ça vout dîre rôler di ç' costé-ci. On l' rivièrè d'ayeûrs ossi one miète pus lon, dji pinse bin, ci bètchète-la, a. Èle avore rwèd come one sauvadje. A dès places qu'i gn-a, on dîreut reûd come one sauvadje. Reûd ou rwèd, ça vout dîre rade, vite, come one sauvadje. Au plin mitan dès lêds sôdârs. Po v'nu addé, dilé on condané. Qu'èst-ce qu'i lî prind a ç' comére-la, a Ronique ? One drole di zine, sûr one vûzion. One zine, c'è-st-on mot qu' tot l' monde conèt bin, dji pinse bin, c'è-st-one drole d'idéye qui vos aspite al tièsse ou qui vos passe pa l' tièsse èt qui vos fêt fé pa dès côps dès bièstrîyes. Ça r'chone one miète a... Èt vûzion, ça vout dîre one miète li min.me vêci, hin. Ça n'èst nin one saqwè d' drole qu'on veut, c'è-st-one drole d'idéye. Qué maquèt ! On maquèt, ça vout dîre one miète ça ossi. Quand èle li veut, a dès places qu'i gn-a, on dit quand èle li vwèt, quand èle li veut, quand èle li wèt. L'ome sins visadje. Vos-aloz dîre, c'èst tofêr insi qui Jésus va yèsse lomé, l'ome sins visadje. I n'a pont d' visadje. A pus qu'al difin. Vos-aloz vèy. A ç' momint-la, i n'a pont d' visadje. Èt poqwè èst-ce qu'i n'a pont d' visadje vêci ? Pace qu'il èst disfêt dizos l' song èt lès ratchons. I gn-a dès places qu'on dit li sonk, a Lîdje, hin. Èt lès ratchons, è l'Ârdène, a Lîdje, on dit lès rètchons. Qu'èst-ce qui c'èst d'on ratchon ou on rètchon ? Bin, c'èst çou qui va ète foû d' vosse boke, quand c'èst qu' vos glètoz, mètans, ou quand vos ratchoz, ou qu' vos rètchîz. Èt ci visadje-la, il èst disfêt, il èst frochî, ça vout dîre plin d' côps, man.nèt. I gn-a tot plin dès bias adjèctifs po dîre li min.me, hin. On dit måssî a Lîdje, niche è l'Ârdène, yôrd do costé dèl Louviére, man.nèt, Nameur èt Châlèrwè. Si visadje èst frochî, man.nèt, tot mèsbridjî. Mèsbridjî, ça vout dîre tot cwachî, tot cwahî, tot abumé. Quand èle li veut, c'èst s' fré qu'èle veut. Quand èle li veut insi, mèsbridjî, disfêt, frochî, èle pinse vèy si fré. Ça fêt qu'èle avore sur li. Enfin, nin sur li, mins di s' costé. C'èst s' fré qu'èle veut, li p'tite Ronique. Si song qui boût, do vèrbe boûre, èt l' ritoûrner. Vêci, ritoûrner, ça vout dîre rimouwer au-d'dins, mins fwârt. Èt d'on lan, èle aroufèle sur li. D'on lan, on pout dîre ossi d'on randon. Ça vout dîre qu'èle ni fêt qu'one ascauchîye, qu'one ascohèye, qu'one asdjamblêye, èle arive al vole. D'on lan, sins tûzer pus lon, èle aroufèle. Vo-l'-rila, li bètchète a, aroufler, come on-z-aveut avorer tout à l'heure. Avorer, aroufler, ça vout dîre à pau près l' min.me, ça vout dîre aler rade di ç' costé-ci. Èle aroufèle, atincion qui roufler, quand c'èst qu'on l' condjugue, ça d'vint i roufèle. Dji roufèle, ti roufèles, i roufèle, nos rouflans. Èle aroufèle dilé li, ou adlé li, di s' costé, di l'ome sins visadje. Èle n'a nin peû dès trisses sôdârs, dès pèneûs sôdârs, di leûs scorîyes èt d' leûs grimaces. C'èst qwè don, one sicorîye ? C'è-st-on mantche avou on scorion di cûr ou one afêre insi, qu'on s' sièv po miner lès bièsses, mètans, ou po d'ner dès côps di scorîye, po fé mau a one saquî. À Lîdje, on dit one corîhe, dji pinse. I gn-a dès places, dji pinse, è l'Ârdène, qu'on dit one sucordjîre. One sicorîye vêci à Nameur. Èle n'a nin peû d' leûs scorîyes èt d' leûs grimaces, èle n'a nin peû dès mwês r'wêtants. Lès rwêtants, bin, c'èst lès cis qui rwêtenut, c'èst lès louqueûs. Come lès, dji n' sé nin si on dit ça, lès louqueûs à Lîdje. Bon. Si ça n' si dit nin, dji l'a dit. Mins à Nameur on dit sovint lès rwêtants. Mètans qu'on djoûwe aus cautes, bon, si on n'a nin ça vêci, mins quand on djoûwe aus cautes, on dit lès rwêtants n'ont rin à dîre. Vêci lès rwêtants, c'èst dès mwês rwêtants. Qu'èst-ce qu'i fêyenut, cès rwêtants-là, qu'èst-ce qu'i fièt ? I ûlenut à mwârt. I ûlenut. Ûler ou hoûler, ça vout dîre bwêrler, beûrler, criyî fwârt, brêre fwârt. Brêre nin au sins di tchoûler, au sins di criyî, ûler, qwè. I ûlenut à mwârt, à mwêrt, à moûrt. Èle n'a peû d' rin, nosse boune Ronique. Èle ni veut qu' li, l'ome sins visadje. Èt come on l' lome insi, l'ome sins visadje. Èle li vout choûrbu, vos l' rîrez là, dins l' tite, i dit dj' richoûrbu, vêci c'èst choûrbu, mins c'èst l' min.me, hin. Choûrbu, horbi à Lîdje, ça vout dîre froter, rinètî, si vos v'loz. Èle li vout choûrbu ç' visadje-là, li r'ssouwer avou on drap. Rissouwer, ça vout dîre fé 'naler tot ç' qu'èst frèch. Mètans, bin, dol song, vêci, ou dol souweû, ou d' l'êwe. Vêci, c'èst pus rade dol souweû, dandj'reûs, ou dol song. Èle li vout r'ssouwer avou on drap. Li carèssî. Li rabrèssî. Mins lès sôdârds li r'tchèssenut, lèy. I l' ritchèssèt. Lès sôdârds li tchèssenut èvôye, lèy. Èt l' tapèt là, su l' bwârd dèl vôye. Lès rwêtants, zèls, qu'èst-ce qu'i fêyenut ? I s' foutenut d' zèls. I s' foutenut d' lèy. Mins i s' foutenut d' lèy. Mièrseûle qu'èle èst, nosse boune Ronique. Mièrseûle, ça vout dîre come tote seûle, mins quékefîye co pus fwârt. C'èst come mièrnu, ça vout dîre tot nu. Mièrnu, nu, mièrnu, tot nu. Seû, tot seû, mièrseûle. Èle èst tote seûle. Mièrseûle qu'èle èst, nosse pôve Ronique. Tote disbautchîye èt fine mièrseûle. Fine mièrseûle, ça vout dîre pâremint mièrseûle, fwârt mièrseûle. Enfin, on n' sâreut pus mièrseûle qui ça. Èle èst disbautchîye, ça vout dîre qwè ? Ça vout dîre qu'èle èst maleûreûse, qu'èle èst disbèlîye, discoradjîye, disloûdjîye. Poqwè èst-ce qu'i gn-a tant dès-adjèctifs è walon po dîre ça ? Bon, èle èst tote disbautchîye. Mins, atincion là, quand èle displôye si bokèt d' drap, èle li r'veût. Li, l'ome sins visadje. Ayi, c'èst li sint suêre, il a lèyî su l' drap, on veût su l' drap li place di s' visadje qu'èst plin d' song èt d' souweû. Quand èle displôye si bokèt d' drap, èle li r'veût, l'ome sins visadje. Qu'a candjî s' pwin.ne à one imaudje, on veût l'imaudje su l' drap. Qui c'èst li qu'èst tot ètîr didins. Po plu d'morer avou lèy, po plu d'morer, dimeurer avou lèy. Èt lî dîre grâce. Grâce, c'è-st-on bia vî mot walon, qui sovint asteûre on dit mèrci. Bin, on pout dîre grâce, grâce, grâce èt mèrci. Po lî dîre grâce, grâce, mi p'tite soû. Ou à dès places qu'i gn-a, mi p'tite soûre. Èt vola. Bon, dji l'a d'djà dit, si come mi vos n'èstoz nin crwèyant, bin, lîjoz-l' tot l' min.me, pace qui dj' trouve qui c'è-st-on bia bokèt, èt min.me si vos n' crwèyoz nin aus mirâkes, come mi, ça n' fêt rin. C'èst tot l' min.me, dji pinse, on powème qui vos îrè lon quand vos l' lîroz, èt qui vos frè tûzer lon, èt qui vos frè tûzer près ossi. Pace qu'i èst quèstion di saqwès qui s' passenut co audjoûrdu, maleûreûsemint. Dji v' r'trouverè d'mwin, dji n' sé nin co èyu, po on-ôte bokèt walon, po vos passer avou mi on-èsté avou lès powêtes walons.